Ripengrang sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-ona. Dakeming da·alni video-de ian Football World Cup-ko mobile-o maikai nina man·gen. Unigimin ZEE5 apps-ko maikai download ka·na nanga aro download ka·gimin donggenchim ong·ode na·song maikai ino nina gita man·a. Unigimin na·songna anga da·alde ia video-ko ra·baamo. Da·alsa gital ong·e nichengechimde like aro subscribe, comment, share ka·na gualpanabe. Indakeming an·ching hai mobile screen-o joljol niangna. Da·ode mobile screen-ona re·bajok, mobile screen-o nibo, anga ZEE5-de Play Store-niko download ka·gimin donga. Indakeming Play Store-niko download ka·giminko anga da·o open ka·atengahamo. Open ka·atani dake interface nakatbagen, ningtange sengbo, da·o mobile screen na·songna anga ian agan joljolatenga. ZEE5-ko open ka·aton dake interface nakatbagen. ZEE5 apps-ko open ka·ato ia ian dake interface nakatbagen nikode ia. Da·ode ZEE5 maiba na·song nikengjokmo, ia gimikkon nikengaha da·ode. Ino na·songna ian anga na·songna aganenga ian. Iko open ka·atoba na·song World Cup-ko nina gita man·jawa. World Cup-ko nina gita man·jawa, na·song ia 799 dakgipako, ia apps-ko update ka·na nanggenmo. 800-ni donaibijok ia apps-kode 799 dakgipajoknamo. 799 dakanigimin ia app-o gamna nanga aro gamna nangani miste ia app-o gamna nangani miste ia app-ko update ka·nasa 799 dake nangamo, 800 ga·akaijok gong 1-de banikomo. Ikode je recharge ka·giparangba iko update ka·nagiparangba ikode 800 ra·rikainokmo. Unigimin nibo. Ian na·song nikenga ZEE5 apps-komo. Indake update, iako update ka·na 799 dakgipakosa nanga. Unigimin iko update ka·osa an·ching Football World Cup-kode nina gita man·genmo, 2026 ia bilsini Football World Cup-kode an·ching mobile-oba nina gita man·gen. Unigimin iko gamiha an·chingde nina gita man·gen. Ia 799 dakgipako gamjokode, iako gamjokode an·ching ja 3-na man·gen. Indiba na·song sing·atnaba dongamo. Iko gamjokode nina man·ainokma mobile recharge griba, na·song sing·atnaba donga. Iko update ka·eba mobile recharge-kode ka·na nangaigen ba MB-kode ka·na nangaigen. Maina iade update ka·na mangmangsan ong·engajokna, iko update ka·jokode ja 3-nade man·skagnokmo. 799 dakgipako update ka·jokode ja 3-nade man·gnok. Indiba iko update ka·ode mobile recharge-ba nangjoma, MB-ba nangjoma, SIM-nia ine inaba dongamo. SIM-nide nangaigen. Mobile recharge ka·naba nangaigen. MB-koba nangaigenmo, maina iade SIM-ni ong·jajoknamo, SIM-o recharge dongjaode, SIM-o MB dongjaode, ikon open ka·e nina gita man·jawan. Indake mobile recharge-koba nangaigen, MB-koba nangaigen, unigimin na·song mobile recharge-kode iko 799 dakgipako update ka·oba mobile recharge-kode nangaigenmo. Iko sing·ata sakantikon mitelbea.